Pasti. Jangan takut melangkah. Rasoki adong. Olo, menjamin Tuhan. Sistemna Ar-Rahimuna Yarhamur Rahman. Nah, baen ma sude di pundakmu, rasoki mandung adong. Aduh. Marsyukur ko adong dope na ra di pundakmu. Nah, ima motivasina mangisian kita. Intisarina. Pas ni. Nah, tambah-tambahi ma beban di pundakmu. Ada buru i. Iya, ada. Mere pun kurang, iya. Nah, ima. Sapan kan sada huruf i. Anggo nangkin udokon nangkin, gok kalak na gok rasokina mandung mangalaman. Gok. Inda, ada butuhan i, logika manusia na iba ni jo pas-pasan ni. Inda. Kalau bia nara dong git menghidupi alak pe isi. Kalau betul. Mandung marasa anggo ia. Olo. Malahan manamba ia, manamba, na mangurangi. Ini martambah do kan? Tambah, tambah, betul. Anggo logika sederhana kan manambahi, mangurangi pengeluaran iba isi kan? Inda. Allah tambahkan suatu nikmat yang tidak kamu duga-duga ninna kan? Inda sing kena pas. Gua kena deh. Gok kalak na gok rasokina pas-pasan lala tong marasoki. Anggo maksudna, anggo logika sederhana kan angke ba tontu kali-kali ai pula ba. Kali-kali dunia ma. Ai mara ma inna dunia iman tong. Na so dong on, on ma tong na so tidak ibarengi. Tai nangkin na so udokon nangkin. Ulang baen kali-kali ya. Inda pula alak-alak na so mengamalkan tauhid on antong, na murni, inda dong pegangan agamana. Pasti kan, manambahi karyawan, manambahi pengeluaran kan ningia me i. So kon baen kalak, dong. Au masuk sada au loja segala ma. Inda iboto ia, dengan ada karyawan, selain menambah rasoki, ho pe bisa mangkarejoon na lain buse. Ada, ada, ada. Nah, kan ima ntong. Inda i sajo mia karejomu. Kan martamba buse ma pintu rasoki on. Harana adong isi na standby alak. Au soni do pola bisnis, pola pikirku. Anggo bisa tokin nai ngan, au bikaren alak doma karejo untuk tu au, au tinggal mengkontrol doma. Yalah. Nah, i do freedom i. Pangkas ma adong mangkontrolna. Kantor hukum ma adong mangkontrolna. Konter ma ibaen kesibukanku dei, ulang adong, inda dong lala manganggur lala, ima so nga ubaen karyawan isi. Harana di jolo bagasku jo kan. So adong kesibukan nia. Ima so adong istilah ni MLM i. Nah, ima para MLM. Anda jangan bekerja untuk uang. Uanglah yang bekerja untuk Anda. Ninna me i kan. Ketika madung tup-tup, ma adong sude mangisi kursi-kursi on kan, uang ma bekerja untuk iba. Kontrol ma, bia laporanmu nadun, nadun, nadun. Iya, surplus bulan ini kan, ima ntong. Ini masa pon. Apa dah, masih ada yang sana. Hah? Au langsung ma dipanggil, langsung SE, sarjana ekonomi. Sude dei kawan, au memang bisnis, tu bisnis do au. Anggo ngadong jiwa nita jiwa pebisnis on inda main. Di lawyer on pe angkon adong jiwa bisnisna. Kan sude, on kan bisnis do on, jasa. Nda bentuk barang dami on. Bisnis do on, lakna sala bisnis jasa dami on. Alah. Au ngadong jiwa bisnis i, sonjia mambaen manajemen on, sonjia mambaen sistem on, sonjia mambaen pola-pola on. Makana ilmu bisnis i sebetulnya wajib menurutku alak menguasai pola-pola on kan, teknik-teknik on kan. Bukan sarjana apa ya? Harana bisnis do on karejo on. SD ya. Bisnis. Harus sarung untuk bisnis. Anggo dong, mengelola nama. Tapi sudah harus berdasarkan tentang ketuhanan juga kan. Jangan melupakan konsep ketuhanan. Perlu ganti HP anggo songon on arah. Tu akhirat pe otak bisnis dei. Tai na main do non Instagrammu ha, baen mi non kiat-kiat tentang hukum tu, main kan. Kan gini dong. Hah? Tu akhirat pe, manuju akhirat pe otak bisnis dei kan. Jelas. Kayo ho, momo maramal. Ada, ada. Ai ma salah ceritangku na paling akhir. Jadi kalau aku, Tuhan, orang yang kaya dan dermawan. Na puran rohangku songon ai dabo, Yahya Hamka i. Orang terkaya Indonesia, na mualaf i Cino i. Tol-tol i kan dapat nia, punya Indonesia. Pemilik tol. Memang ima podo da, boleh ligi YouTube i kan motivator i di au. Baru masuk Islam dope, baru mualaf. Gurunia dabo Buya Hamka najolo, tokoh na ngon Sumatera Barat i. Meso, iya, ini mangrubah goarnia. Meso jadi Hamka. Pembuatan masojidnia, masojid Cino i. Misinya membangun 1000 masjid di dunia. Kristen do najolo Cino. Masuknya orang konglomerat di Indonesia. Ma mualaf. Kan dor diundang-undang tujia jadi motivator-motivator bisnis. Adong contoh ni, songon i pe buat dicontohi, oh, masuk akal. On na unang ni baen pembuatan on, motivasi-motivasi on. Yahya Hamka on bebe gere, Yahya. Ligi ma di YouTube. Yahya Hamka. Yahya Waloni dei, jo. Nda. Nangiangan dia alak na. Ido. Ido na deges i. Jat do beramal iba bahen na dung kayo, na ikhlas ni. Dia mamikirkon dunia be iba be. Map cakap ngaben na nia. Alai na Imam Masyuti belum tentu dia ikhlas. Imam Soni, Imam Sarun. Harana mangkojar ekonomi dope sude. So na mangkutik manengkin. Na sebenarnya tu dia tete nia i. Tolu ras ngoni ngono, ya kan. Iya, niat masalah, nga dapat palo na be kemurnian nai kan. Tong walai. Karena na manggaji i, na son sikuti i do ma. Kan. Mentong. Di ginjang ni do ma lepel ni. Saja gaji takmir. Saja bangun masjid. Ni do pendanaan. Ngana tu di ginjang ni lepel ni, Pak. Seorang karyawan dia jalan bukan tol. Ustad. Tapi dia bisa menggaji ustad. Ido. Ido na patte ni. Bangun nia masjid, binia BKM na ana. Ngona udah atur na, adong sorong ga, impak, ngona. Ido. Jadikanlah aku orang kaya dan yang dermawan. Dermawan. Ido cita-cita paling tinggi sebetulnya na mangulun ku ida hakikat. Anggo on, anggo on kata-kata on lumpak kelas itu udah tawar on. Harana ima u ida terpukul, isi ma u ida terpukul ngun Yahya Hamka on. Seorang Nasrani mualaf ma ia mangkuling ia baya kaji tertinggi ni seorang muslim i kan, isi me. Nah. Kaya lagi. Jadi dermawan. Kaya dan lagi dermawan. Ulang kita songon na sebelum-sebelum non, inda dong marcita-cita na ketka, olo pe mandung tinggi aha nia. Iya. Nda, ido cita-cita na deges na. Nah, asa betul na deges ando on. Kayo dermawan, tarbantu alak i sude. Ima. Ima da jolo idokon, baru-baru masuk. Salangkon te, Khodijah sajo alak na kayo te, harto ne tu Muhammad do bejuangkon Islam on i benia di jalan Allah. Nah, iya. Kan jadi contoh ni kan. Nah. Jadi nangkon bercita-cita rendah-rendah. Angkon marcita-cita paling tinggi. Tinggi. Kaya. Nah. Lagi dermawan. Ulang takut, ulang takut, ulang takut melangkah. Orang na melangkah na takut anak na payah deh. Ima, ima nggo sape konsep ngolu. Goyang, Hamka, adong me bahasa pe ahana. Nah. Dan on ma anak na. Yahya Hamka on. Anak didikan nia mon. TikTok. Nah, ima. Karyawan jalan tol na jolo i be. Awal-awal na. Sannari. Sannari punya jalan tol. Tiga jalan tol pakai mu Jakarta na bat ia puna isi. Saham nia. Nah, saham nia. Na sederhana alak nai sannari. Pipol pipol. Ya tujuh. Cita-cita membangun masjid. 1000 masjid di Indonesia. 1000 masjid di seluruh Indonesia. Aha na maksud dibangun nia, ngana kecek sajo i. Nah, itu. Ternyata. Terus. Tak kira udah mana rai mana ram. Cocok-cocok doang, ram. Terus masjid-masjid i, adong sering ibaen acara-acara son bukber nia. Batur pedang-pedang son ibo. Nah. Ini parpisahan nia. Padahal adong perusahaan catering nia pe. Ada. Kenapa? Sengaja. Kenapa nggak perusahaan bapak ini atau menolongnya gimana? Kita harus menolong yang di samping masjid. Nggak kasihan? Mereka dekat situ kita pesan dari luar ini kan. Tolong, catering-catering aja lupa kan. Nah, iya. Anggo na stok ku sih, anggo bayar. Banyak penyakit. Baik jadikanlah aku orang kaya yang dermawan. Tadi. Tolongnya samping itu ya. Betul. Menolong, mendingan kita membeli makanan dia untuk bukber di masjid itu, untuk ini makan makanan. Iya, kan betul. Menolong ekonomi dia. Semangat dia cari rezeki. Memang saya banyak teman-teman yang usaha catering, saya juga punya ini. Ngapain? Itu udah jalan kok bisnis itu. Berdayakan yang di samping masjid. Jalan. Dan mereka pun senang. Kan, i mentong? Benar. Lagi manon dia lo. Yahya Ham. Nah, tadi ni, bayo. Mesin baru ya, Be? Ganti nomor WA, nomor WA. Nah. Pasti benar.